माई किहाँ, अब बियाहे क गीत गौनई बूढ़ा के सुरू होइ गए। मोटकउ, तू हमार गीत सुने बैठी हइउ कि तुहें हरियरा उखारे क है? आपन हरियरा उखारउ, हमार गीत गौनई ना सुनउ। हम अइसे जब हमार मन कही जब हम गाइब, बियाह चाहे केहू नेराए अउ चाहे ना नेराए। बियाह नेराए तबहीं केहू बियाहे क गीत गावत है? हमार मन जब कही जब हम गाइब, हाँ। जब तोहरे बगलिया बैठ के उखारित है बूढ़ा, तो कनवा कहूँ घरा धै आइब? हैं? अपना गावइँ तब भले भले, हम गाई तो सारा दिन बैठ के गौनई हमरे सूझल बाटे। हैं? बूढ़ा करें कौनो गलती बेजाए हैं, तो उनके गलतिये नाहीं बाटे। तनी भर कौनो कुना पतुअहन से होइ जाए, त बूढ़ा उठाए लेत हीं अपने मूड़े पे। हैं? ए मोटकउ, कहूँ तोहरे घर बैठ के दिना भर गीते गौनई करित है का? हैं? जौन अहइ उ कहइ हम्मे कि तुहसे हम पूछ के तब गाइब। तब गौते बाटिउ बूढ़ा, त तनी एक ठो सोहर ओहर सुनाइ देतिउ। हाली हाली घसियउ उखाड़ लेइत, तोहार गीतियउ सुन लेइत। यहाँ देखउ, सोहर सुनाइ देई, केकरे लरिका होइ गा कि सोहर सुनाइ देई? बैठ के कबोधन करत ही, हैं? लड़िका नाई भइल बाटे बूढ़ा, उनके पुद्दन के बिटिया भइल बाटी। एक ठो सुनाइ दियो सोहरवा। यह लियो, के बिटिया के हुए सोहर सुनावत है? अरे, जब बेटवा वेटवा होत त सोहर ओहर सुनाइ देइत, बिटिया माने काउ? काहे बूढ़ा, बिटियवे कहूँ बहि के आवत है का कि बेटवा होत तब बस सोहर गावे? हैं? अरे, जेतना दर्दिया बेटउवा में रहत है, ओतना ओसे ज्यादा दर्दिया बिटिया में रहत है। जेतना बिटियवे कै दियत है, ओतना नास काटे बेटउए नाई करत है। बहुत तोहरे आवे लाग है बातें मोटकउ, तू बहुत तेज होइ गए बाटे बतिया मा। हाँ, तू मुँह तोड़े जवाब दियइलू कौनो चीज कै रहत है तो। नाहीं अम्मा, बात क नाई बात कहित है कि जवाब देइत है। इहे कहित है कि मने बिटिया बेटवा एक समान होत है अम्मा, एक समान होत है। देखो, जेतना आगे बिटियन जात बाटीं ना, ओतना बेटवा नाई जात बाटे। हाँ, हमरे कहे के मतलबो इहे रहल है अम्मा। टीका भर छूट दइ देउ अगर बिटियन का तो देखतिउ नाई हयू, देखती नाई हो मोबाइलियन पे कतना सुनात बा, कतना कांड होत बाटे यही बिटियावन के चक्कर में। दुनिया कांड सुनात है दुनिया के। हाँ, कहूँ उनसे लव मैरिज सादी कइली ही, कहूँ उनसे लव मैरिज सादी कइली ही, ओकरे बाद में मिलत काउ है ओन्हें? धोखा। तो बिटियन बहिनी हो, बिटिया अइसा नाई रखा जात, बिटिया रखा आप से। हाँ। तुहूँ अइसे बाटिउ सासू अम्मा, अगर एक बिटिया खराब निकरि गई तो का गाँव का कुल बिटिया खराब निकरि गई हैं? अरे, के जानत है कि बेटवा खराब होइहें कि बिटिया खराब होइहें? ओतने कमवा आखिर जेतने गलतिया बिटियावन क रहत है सासू अम्मा, ओतने गलतिया तो बेटउवन क रहत है, लेकिन सब नमवा बदनाम करत है बिटियावन के। एक बात हमार कान खोल के सुन लियो मोटकउ, एक बात हमार कान खोल के सुन लियो। बिटिये, बिटिये चाहे केतनउ आगे निकरि जाएँ, चाहे केतनउ पढ़ि लिख के डॉक्टर, इंजीनियर बनि जाएँ, लेकिन वो बेटवा कब्भो नाइँ होइ सकति हइँ, कब्भो नाइँ होइ सकति हइँ। जानिउ, हमार बतिया समझति हइउ ना कि हम काउ कहे चाहत बाटी? हाँ, सुनित बाटी बूढ़ा, सुनित बाटी, कहूँ कान बहिर बन के नाई बैठी बाटी। हाँ, चाहे तू बिटियन का सपोर्ट करौ अउ चाहे ना करौ, लेकिन हम जब तक जियब तब तक बिटियन का सपोर्ट करब। अपने गाँव के बिटियन का, अपने जवार के बिटियन का अउ अपने बिटियन का पढ़ावे के लिए पूरा पूरा कोसिस करब, जानिउ। चाहे तू करौ अउ चाहे ना करौ, हम सब पे अकेले भारी हन, जानिउ। बहुत आवत है बैठे बैठे बात करे। हे मोटकउ, तू आपन देखउ, ज्यादा समाज लइके ना चला करउ। जे समाज लइके जात है ना, चलत है, तेही पहिले बदनाम होत है, जानिउ, तेही के दुनिया पहिले हँसत है। जौन बड़ी भारी दुनिया समाज लइके चले वाली बाटिउ। हाँ, बिटिये के जाने कौने खेत का बेथुआ हुएँ, जौन काम बेटवे ना कइ सके, तौन बिटिये भला कइ दिहैं, बड़ी बिटिया करे वाली बाटी। जा बूढ़ा, तोहरे मुँहे लागे बेकार बाटे। हाँ, जाइथे यहर मुँह कइ लेब, आपन वहीं बड़बड़ाओ, जाइथे हम आपन काम करब, हरियरा उखारब, ना तोहार बात सुनब, ना तोहार गाना सुनब। हाँ, बड़ी बातें आवत है बूढ़ा तोहरे। अब बिटियन का सपोर्ट तू नाई करबो, तू सुरुए से देखे जरत ही रही, तोहार सुरुए से आँखा फूटत रहल बिटियन का देखे। हमरे तरफ से फुल सपोर्ट रही बिटियन का। जा रहो बूढ़ा वही ओर, जा रहो, आपन गाओ बेटवन का बियाहे क गीत, वही बेटवन का लइके पूजा करो। हाँ। ई मोटकी, मोटकी हमरे बतिया प तो जारी मारत ही, जारी। अब बताओ, पिछुआड़ा कइ दिहिस हमरे ओर, हमरे मुँह के ओर। जाओ, जाओ, वही ओर रहो, हमसे कौनो मतलब नाई बाटे। बड़ी बिटियन वाली बाटी, पैदा किहे ही चार पाँच ठो ना, यही के नाते बिटियन का ज्यादा तरक्की करत बाटी। हैं, यही के नाते हम एक्कइ बिटिया पैदा किहे रहन। हमार चलत तो हम उहो ना करित, लेकिन ई बनवरिया का बापवा जवन रहा, सोचिस कि एक बिटिया होइ जा, कोखिया साफ होई। नाई तो कहे कन्यादान नाई करब तो हमार जिंदगिया कइसे सुफल होई। यही के नाते हम बिटिया पैदा कइ दिहे, नाई हमरे छह बेटवे रहे काम भरे के। हम बेटवा हमार चाहत रहा, बिटिया का नाई चाहत रहा, लेकिन ये बनवारी बहू हैं, ये बिटिया, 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 हर साल ये एक बिटिया पैदा करती हैं, यही के नाते इनका बिटियन का ज्यादा लगाव रहत है। जा वही ओर, जा वही ओर बिटियन के लइके, हमें त बिटियन से थप न परत है, थप। हाँ। जेही घरा बिटिया जनम लेत वही घरा पावन हो गइल हो। जेही घरा बिटिया जनम लेत वही घरा पावन हो गइल। ए सखिया कोना कोना जग जगमगाइल कि लक्ष्मी के आवन हो गइल। कि सखिया कोना कोना जग जगमगाई त लक्ष्मी के आवन हो गइल। गाव ही बिटियन के ऊपर गाना, हमहू जाइत है यार मुँह कइले अबे मोटका रहा वही ओर के ले। के जाने केकर फोन आइ गए। केकर फोन आई? बाटे तोहरे माई के। के जाने का 50 दाईं दिन भरे में बतुआत ही, का घटा रहत है। हैं? दिन भर उहै बिटिया, दिन भर उहै बिटिया। तो काहे न बतुआई बूढ़ा, काहे न बतुआई? तोहार बिटियवै नाईं करति हैं दिन भरे में 50 चक्कर? हमार महतारी हुवैं, करी, हम 1000 दफे बतुआब, तुहसे का करे के बाटे? हैं? अपने बिटियन से थाव थाव किहे रहत ही, दिन भर बतुआती ही। अब हमरे महतारी के फोन आइ जात त इनका करियाजा जरि के दुइ टुकड़ा होइ जात बाटे। फाटे वहीं तोहर करियाजा, हमसे कउनो मतलब नहीं बाटे बूढ़ा, लेकिन अपने अम्मा से बतुआब। हैं, जरो वहीं तू। हे मोटकउ, हे मोटकउ, हमै ताना दिए के रहि गए बाटिउ तू, हमै ताना दिए के रहि गए बाटिउ? नी रहे नोखे में हमरा एक्कै बिटिया बाटे, तो काहे के न बतुआई, काहे के न बतुआई? तुहै जलन हुअत बाटे, हैं? हे बूढ़ा, हमरे नाईं जलन हुअत बाटे, हमरी अम्मा फोनवा करत हीं, तुहै जलन हुअत बाटे, तुहै कि बिटिया लगे फोन करत हीं। अरे, अपना बतुआत हीं दिन भर 24 घंटा काने लगे मोबाइल लगाए रही हैं। हाँ बिटिया, खायू कि नाहीं? हाँ बिटिया, नहायू कि नाहीं? हाँ बिटिया, सूतियू कि नाहीं? हाँ बिटिया, गायू बजायू कि नाहीं? कहिया अइबू? बूढ़ा का खानवा न दिहू, गोड़वा न दबायू, दिन भर तीन पाँच सिखावत बाटिउ अपने बिटिया के, तब नाहीं। हाँ, नहीं तो हमार महतारी फोन कइ दिया तो यनका करियाजा नहीं करत बाटे। जैसे लागत बाटे यनही के मोबाइल से करत बाटी, यनही रिचार्ज करत बाटी, यनही चार्जिंग लगावत बाटी, यतना यनके जलन हुअत बाटे। हैं? हेलो, हाँ दीदी, प्रणाम। प्रणाम बहिनी, प्रणाम। हम जानी अम्मा फोन किहे बाटे बहिनी, तैं हुअसे। हाँ दीदी, बहुत याद आवत रहल तोहार। इहे बिडउवा उडउवा देखित है दीदी तोहार ना, त बहुत याद आवत बाटे। और दीदी, भले बाटिउ? हाँ बहिनी, हम तो ठीक बाटेन। तू भले हइउ, लड़के बच्चे तोहार ठीके बाटिन? और बहिनी, तोहार बूढ़ा कैसे बाटी? मने ठीक ठाक बाटी, चलत फिरत बाटी? बहिनी, हमार बूढ़ा भले बाटी, चलत फिरत ही, खात पियत ही बहिनी, ठीक ठाक हई। हैं, काउ ठीक ही, मार ताल मचाए हई। हम कही बहिनी, एतना कस के ठंडी हुअत बाटे, कहूँ पुटुक उटुक तो नाईं गई, ठंडियो बचाए लइ गई। अरे बाप, अरे रखि दे बहिनी, रखि दे फोनवा, बुढ़िया इहे बगलिया बाटी। अरे बाप, अबे त आफत कइ दी जियरा क हमरे। अरे बहिनी, धीरे बोल, धीरे बोल, इहे बुढ़िया हमरा पिछवा बाटी। हाँ, नाईं सुन उन लेई। हाँ? अरे मोरी मइया रे, हम तो जनतइ नाईं रहन रे दीदी। हाँ, कहि दिहन, कहूँ सुन उन तो नाईं लिहेस बुढ़िया, नाईं हमहूँ क गरियावे चार गारी। नाहीं रे बहिनी, और बताउ, तनका वो दूरे बाटी। बोल ना उल्टा पल्टा, नाईं सुनि लेई तो आफत कइ दी जियरा क हमरे। और बताओ बहिनी, मने लड़के बच्चे भले बाटें, पहुना उहुना अच्छे बाटी, तोहर सास ससुर बढ़िया बाटें? हाँ दीदी, हमरे हियाँ तो सब लड़के बच्चे, बूढ़ी बूढ़ा सब अच्छे बाटें। अपने किहाँ क बताओ, मने तोहरे किहाँ सब अच्छे बाटें? सुनी, सुनी, मोटकी अपने बहिनिया से का बतुआथी, वोकर बहिनिया एसे का कहाथी। आज कुल बतिया सुनब, आज तो होई बलबा अच्छे होई। हाँ बहिनी, हमरउ हियाँ सबै अच्छे बाटें। एतने कड़क के ठंडी में बहिनी, हमरे हियाँ तो महीना महीना दिन होइ गा, क्यउ नाईं नहाए बाटे। अब हमरे बुढ़िया तो बहिनी, जब से शुरुआत भा तब से नाईं नहाए ही। हाँ, इहै आ रहीन हरियरा उखारै, इही बगलिया बहिनी बाटी, इतना गन्हात ही झौलाही झौलाहिन कि का बताई। लेकिन का करी, अब जैसे कहि दिया कि नाईं नहात हिउ त गन्हात ही, अब कहि दिया, अब मार बहिनी ताल मचाइ दिया, ताल पोखरा खोदि डारी, खोदि डारी बहिनी। के जाई अपने मूड़ क बारो खरवावै? हैं, ऐसे नहीं तनी दूरे रहित है ओसे हम। इहै हाल चाल दीदी हमरउ हियाँ बाटे। इतना ठंडी हुअत बाटे बहिनी, इतना कड़ाके ठंडी मा का करै, तनी भर बहरवा निकरि जाए त देहिया ओहिया मालूम होत है अब कटि के गिरि जाई, इतना कनरा लागि जात है दीदी। हमहू दीदी नाईं नहाए, ढेर दिन होइ गए बाटे। का करी, कहूँ आवे जाए क हइयो नाईं बाटे, त यही नाते नाईं नहाइत ओहाइत है, बस इहे हाथ गोड़ धोए क कपड़ा बदल लिया करित है, कपड़ा बदल लिया करित है। हाँ, नाईं बुढ़िया जनते हउ केतनी हमार कड़ाकुल ही, तोहरौ बुढ़िया से हार्ड ही। हाँ। अरे हमार बहिनी, हमार बुढ़िया डाइन ही, एकदम डाइन, एकदम कालिया नाग ही नाग। छुइ दिया त तुरतै मनई मरि जाए, फुफकार मार दिया त तुरतै मरि जाए। बहिनी, एतनी बड़ी नागिन ही हमार बुढ़िया। हाँ, बिटियन क तो देखे जरत ही बहिनी, बिटियन क। के जाने कैसे एकर माई एका पैदा किहे रही। आखिर एक बिटिया त इहउ त हुअए, लेकिन न जाने केतना एका बिटियन से नफरत बाटे। अपने बिटियवन क नाईं नफरत बाटे, दुसरे क बहिन बिटियन क ढेर नफरत रहत है बुढ़िया क हमरे। एकदम प्योर नागिन हुअती रही बहिनी, का जाने कहाँ से हमार पाला पड़ि गा है।